Leumah, tamah lom dua boh teuk, hana meudaleh. Na organisasi laén lom tamah, tapi u mandum organisasi nyan beumeusaboh. Seurukan bak revolusi. Karena mungkin peureulée beuleumah cit, ikei jeuet cit. Kon Syeki nyang mantong, hana meudaleh. Tapi u mandum nyan meusaboh ilée. Gerakan revolusi. Nyoe keuh konsep DCRA. Karena tapeugét peue, Dewan Revolusi nyoe u mandum jeuet duek keu ulée, dewan nyan. Nyang beurani-beurani, nyan duek keu ulée bak Dewan Revolusi. Nyoe konsep nyang tamainkan. Arti jih, tapeugadôh cara seumike bék na manok agam laén. Nyoe nyang seuring tabiat ureuëng Aceh, hai droe teuh ureuëng Aceh. Nyoe tapeugah bacut, maka nyoe tabiat asai bék na manok agam laén. Manok agam droe saboh hana geumuek. Ha, jadi ban kana manok agam laén keuneuk jak meusaho, hanjeuet. Peugah meunoe, peugah meudeh. Nyoe nyang teujadi dan nyoe bék sampai teujadi lé. Na cara? Nyoe keuh cara. Lewat revolusi. Peugét keukuatan mandum lini, baik nyan mahasiswa, watée na neupeugét rapat, koordinasi, koordinir deungon tokoh-tokoh GAM. Sampaikan u mandum-mandum tokoh-tokoh ulama muda tuha, walaupun pelopor jih ureuëng droe mahasiswa. Nyoe nyang peureulée, ilôn kan seuring that lôn, wahai aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, beudôh. Peugét saboh simbol ureuëng droe, simpul keukuatan mahasiswa. Untuk tameusaboh tapi. Tameusaboh, wahai teuntra-teuntra agam teuntra inong, peugét keukuatan droe atau nama teuntra agam, tapi bék neugunakan kekerasan. Bék neuba seunjata, ba teuntra, karena memang teuntra ka dibubarkan. Memang teuntra ka ikoh-koh beudé, peue taba beudé malom. Meunyoe taba beudé nyan ka ikira kriminal. Maka peugét simpul keukuatan teuntra agam teuntra inong. Peugét bendera droe, bék neuba nan Teungku Syeki, bék neuba nan DCRA, hana meudaleh. Yang penting DCRA pun berkomunikasi ngon ureuëng droe. Yang penting u mandum saling berkomunikasi, saling tasampaikan, tanggai padub tapeugét aksi. Nyoe keuh maksud Dewan Revolusi. Jadi u mandum teuh jeuet. Dewan Revolusi dari mahasiswa, Dewan Revolusi dari hun nyang na di luwa nanggroe, Dewan Revolusi nyang na dari teungku-teungku dayah. Nyoe nyang tamaksud Dewan Revolusi. Pakon nyang teumakot keu ureuëng laén? Nyoe keuh peugadôh pola seumike bék na manok agam laén, tapi pike seubalek jih beulé that manok agam, tapi u mandum manok agam dong meukeuprak saban-saban. Nyan barô akan na hak geutanyoe tabicarakan keumbali. Tuk pike meureka, cok meureka, reubot meureka. Man kon, peuleumah-peuleumah tok. Isideh peuleumah ikei mantong kupeugah meureka, ka lheueh peuleumah. Tapi, kon nyan uroe nyoe ka 50 thon geutanyoe dalam cengkraman, dalam peujuangan nyoe, bék tameulai dari nol lé, Teungku. Bék tabaca alif ba lé, geutanyoe ka lheueh tabeuet Al-Quran, ka lheueh tabeuet kitab-kitab. Jadi, bék lé tabalek, tameurunoe keulayi. Hanjeuet meunan ni, lanjutkan substansi peujuangan teubiet droe dari cengkraman. Nyan keuh asoe ibadah. Cara dengan segala cara. Nyang ka lheueh tabahas. Cara dengan segala cara. Maka oleh sebab nyan, di dalam untuk mencapaikan nyan, ka lôn peugah, dalam mencapaikan, bubarkan ilée. Bubarkan ilée nyang na di dalam partai, partai lokal. Nyan peunyakét, ka lôn peugah dari awai. Lheueh nyan bubarkan wali nanggroe, nyan pun peunyakét nyang paleng rayeuk nyan, nyang peupeucah bansa nyang keu jih. Dinikmati, dimeuhabéh-habéh dinikmati keudroe, dimeueuforia, teuntra teujadi keuseunjangan, hana ipeuduli sapeue. Ha, cok phi keunoe, cok phi keudeh, peusaho keudroe. Nyang toe-toe tok jok bacut theh, bacut theh, bacut theh. Ha, nyan nyang na. Nyang laén secara menyeluruh, berarti bansa Aceh uroe nyoe hana soe peuduli lé. Baik nyang teuntra agam, teuntra inong. Dan beuneuingat, peujuangan kon untuk keupeuntingan-keupeuntingan lagée nyan. Peujuangan tameukeureubeuen bansa teuh mandum, ha? Siap maté, siap korban nyoe, siap korban, kon untuk jak peugét partai. Kon untuk jak robah nan, nan GAM jeuet keu KPA, kon nyan. Kon jak koh-koh beudé. Ha? Kon jak bubarkan teuntra. Nyoe nyang jeuet keu masalah nyang paleng rayeuk lagoena. Jadi maka oleh sebab nyan, solusi jih adalah revolusi. Jadi u mandum ureuëng droe peugét organisasi-organisasi laju beuramé that. Ha, beuramé, meujuta jih organisasi nyang boleh peugét laju. Nyang penting fokus bak revolusi. Dong ikeue maséng-maséng dum. Dong masuk keumbali bak Dewan Revolusi. Keumbali bak dewan, u mandum ureuëng droe jeuet keu ulée. Singoh hana meucéh Teungku Syeki. Mandum peugah, "Kée ulée, kée ulée, kée ulée," dalam revolusi. Peugah mandum. Beuet beundera, "Kée ulée, kée ulée, kée ulée." Hana meudaleh. Nyang penting revolusi beujalan. Ha? Maka tapeugahlah lam konsep revolusi na duta perwakilan droe, na dewan adalah mewakili simpul-simpul daripada kekuatan. Nyan beuneupham. Nyan baru jeuet tapeugot saboh gerakan rayeuk, karena u mandum simpul-simpul ka peuleumah droe. Jadi na geupeugot teuk selain DCRA peue lom. Peugot nan laén, ARRA, aleuh nyan peue lom, IIRA peue lom, peugot ju. BBRA peue lom, peugot yu, beuramé that. Beuramé that peugot agar jeuet neudong droe maséng-maséng ulée. Jeuet dong droe maséng-maséng ulée. Leubeh lagak lagée nyan. Tapi mandum ulée nyoe fokus bak revolusi. Fokus mandum bak revolusi. Meunan cit teuntra-teuntra peugot. Bék peugot-peugot DCRA. Hana peue peugot, hana meulée. Hana peue peugot nan DCRA. Nyang ikut DCRA, ya bah bak DCRA. Mungkin nyoe pola, metoda-metoda nyang tapeulaku, tamong bak DCRA. Jadi hana masalah. Oh, DCRA dicok lé ureuëng droe, hana meulée. Nyang penting gerakan nyoe beujalan. Jadi, DCRA nyoe milék bansa Aceh. Cuman, geutanyoe pelopor-pelopor nyang ka na nyoe nyang memperkuat nan DCRA sebagai Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe hanjeuet lé taubah. Hah? Meunyoe peureulée peugot laén, peugot laju, hana meudaleh. Peugot laju beuramé. Na lôn deungoe ARRA. Lé nyang tadeungoe dari peue kheun organisasi orang, hana meudaleh. Yang penting geutanyoe bersinergi. Yang penting pola revolusi beutajalankan. Yang paling konsep revolusi beutajalankan. Karena nyoe tanpa kekerasan. Meunan cit ureuëng luwa nanggroe. Ateueh nan hon-hon, kirém keunoe u lam nanggroe. Peugot Dewan Revolusi ateueh nama A. A nyang luwa nanggroe. Lheueh nyan peugot lom Dewan Revolusi ateueh nama B. Ijih meunan kan mudah. Bah le manok agam, bah meukeuprak manok agam jai that-that. Tapi bék seusaléng geutanyoe, saléng tapeutheun ide nyang hana peureulée, nyang sabe karu, nyang sabe meudawa, nyang sabe ujong-ujong teumeunak, nyang sabe-sabe akhé jih ka peucah. Nyoe nyang bék teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn inginkan sabe-sabe lam kampanye revolusi nyoe. Nyoe neupeukuat karakter, karena ka lheueh tapeungalami. Manok agam tok si Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf ngon Dokto Zaini, lheueh nyan mangat dikhianati aju. Mangat aju. Jadi, uroe nyoe beule manok agam. Keutika manok agam ka saboh mengkhianati, berarti ribée manok agam laén jeuet taseulamatkan. Maka jeuet tabi peungadilan. Jadi, nyoe cara-cara neusike, seumoga geutanyoe nyoe ka jameun teknologi. Nyoe jameun geutanyoe ka modern. Nyoe jameun geutanyoe bék lé tameu'en pola-pola ortodok. Bék lé lam ulée teuh, ha, sabe-sabe musoh tanyoe Jawa, musoh tanyoe ini, musoh tanyoe itu. Nyan bék lé itu. Jadi, ka lheueh lôn jelaskan mandum, geutanyoe brat beu Jawa sekalipun nyang na di Aceh didukung revolusi, berarti nyan bansa Aceh nyang bersuku Jawa. Nyoe beuneupham. Jadi, bék sampai geutanyoe nyoe tapeugot permusuhan. Ha? Mungkin ureuëng-ureuëng Jawa nyan ban kata boh yum didukung tanyoe dengan segala cara. Meunan cit suku-suku laén, meunan cit dari mandum elemen, mandum dari konstitusi. Keutika geutanyoe hana tasuntuh prinsipil gob, maka gob akan dihargai geutanyoe. Beda. Nyoe ureuëng droe teuh si Malik kan ureuëng droe neupeugah, walaupun jitinggai Singapura, tapi dikhianati perjuangan, rabu dipeugah nyan ureuëng Aceh, teutap nyan musoh ibadah perjuangan. Nyoe, kecuali ka ilakée meu'ah. Nyan si Muzakir Manaf kon panglima neupeugah ureuëng, walaupun panglima lheueh diplueng-plueng keunoe, plueng-plueng keudeh keudroe. Inilah ka panglima je. Tapi uroe nyoe jih nyang pakai burung garuda bak talak, ipakai bajée pramuka, nyan sidroe panglima. Nyan hanjeuet takheun nyan adalah bansa nyang tapeumulia, nyan bansa nyang hina di mata bansa Aceh. Jadi bék tanyoe taciptakan permusuhan. Maka lam kampanye revolusi nyoe, geutanyoe bék na permusuhan. Tinggalkan permusuhan, tinggalkan kebencian sesama bansa-bansa nyang na di dunia nyoe. Siapa pun dia. Enggak ada masalah. Yang penting tujuan perjuangan lewat peue? Lewat revolusi, kuatkan revolusi. Lewat peue mantong? Lewat diplomasi, kuatkan diplomasi. Tanyoe jeuet tadiplomasi lewat ureuëng-ureuëng oposisi lam pemerintahan. Pakon bék? Sempit that anggota seumike tanyoe, hanjeuet lagée nyan, hanjeuet tapeuhaba, payah tatôb babah. Nyoe cara-cara uroe nyoe nyang harus tatinggalkan, syedara-syedara lôn. Göt Teungku Mahyudin, lagée nyan mukadimah lôn, ka siteungoh jeuem, nyoe jeuet neutamong, soe nyang tamong, tamong laju, hana masalah, tadiskusi, nyang penting, ureuëng droe neupeugah ateueh hon beurangkapeue jeuet. Ha? Nyang penting geutanyoe revolusi nyoe tapeukuat. Bék na yak bi peumahaman-peumahaman nyang laén-laén. Peukuat revolusi. Maka takampanye revolusi. Jadi ketika geutanyoe gohlom ék tatentukan tanggal pajan revolusi, maka peureulée tatentukan lé keukuatan droe teuh nyang marah kepada revolusi. Maka DCRA nyoe hana menyuruh penggerakan-penggerakan ketika geutanyoe gohlom tacok sikap menyangkut deungon penggerakan nyoe rayeuk mudarat atau manfaat. Jadi beda deungon ureuëng-ureuëng i luwa nanggroe sabe lôn peugah nyang tinggai bak huköm beubaih. Barangkapeue jeuet ureuëng nyang peubuet nyoe hana taganggu lé tanyoe. Karena ureuëng nyan barangkapeue jeuet geupeubuet. Karena hana meusangkot, hana berhadapan, hana akan berurusan deungon huköm NKRI. Awaknyan huköm bak negara nyang ditinggai. Teuntée awaknyan pun harus jaga aturan huköm bak negara nyang ditinggai. Masalah perjuangan, kotakkan. Perjuangan-perjuangan deungon diatur oleh undang-undang. Nyan nyang tamainkan uroe nyoe. Jadi bék lé tajak meu'en, jak plueng lé lam glé. Salôb lé muka, ka hana jeuet woe lé u gampông. Tapeugah peureulée merdeka. Tapi ka hana lé merdeka udeb, ka taplueng-plueng lam glé. Lé nyang tapeugah merdeka, ureuëng inong jisiksa inoe miyueb. Karena itu ka jeuet jipeugah, ka jeuet keu pemberontak iba. Ha? Karena nyang dianggap kelompok, nyan na kias awaknyan, na delik huköm dimeu'en walaupun tapeugah nyan adalah penggerakan mereka, ha? Tapi nyan jeuet dipeugah nyan kriminal. Ha? Maka ketika hana iteumé ureuëng droe nyang plueng u glé, ureuëng inong ipabih. Keuluwarga ipabih. Ma jeuet lagée nyan. Uroe nyoe nyang tagerakkan keukuatan rakyat nyang hana risiko, hana payah plueng lam glé, hana payah salôb muka, tieb uroe jeuet tapeugah haba, tieb uroe jeuet tahimbau, lam gulong kupi jeuet tahimbau, sijauh hana tapeugot keu. Pakon hana tem? Ha? Nyoe nyang harôh neubuka pikeran syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keudroe. Nyoe lôn lakée meu'ah. Nyoe jeuet tapeugah sharing. Nyoe kheun kampanye. Lôn berkampanye nyan ban peumikeran lôn. Oh, ureuëng droe jeuet neuteurimong, ya alhamdulillah. Han jeuet neuteurimong lagée mungken droe peureulée beuciplueng-plueng lam glé keu galak. Kadang-kadang cit inong teuhai lé nyang taurôi. Bah ipeukosa igoe. Ya jak. Jak urusan ureuëng droe. Lôn hana pantangan, tapi lôn bi naseuhat. Karena lôn ka lheueh lôn udeb u mandum pase nyan. Dari pase 76, pase dalam gohlom prang, mantong jak mita-mita aneuk beudé, ya, ka lheueh taudeb. Kiban cara bak tamita aneuk beudé, bak tamita ma beudé, kali keureubeuen ureuëng meusiplôh likot. Ha, nyan nyang teujadi. Akhé jih peue nyang teujadi? Ban ka le beudé, ban takumpôi beudé, dari ureuëng keureubeuen dum, ha, gohlom keureubeuen harta, keureubeuen nyawöng, ha, ipeukosa mangat-mangat. Jak koh-koh beudé lé awaknyan, jak tuka ngon jabatan. Mangat-mangat awaknyan, ha, jak peububarkan teuntra deungon jak cok jabatan lé awaknyan. Jak peukaya droe awaknyan. Mangat-mangat nyoe teujadi. Maka kondisi nyoe bék lé teurulang, nyan ka habéh masa. Masa nyang ék dipeungeut geutanyoe hana tagunakan deungon cara-cara nyang dilindungi huköm, maka nyoe tinggalkan syedara lôn. Mari geutanyoe tagerak revolusi. Nyoe revolusi adalah saboh gerakan nyang paleng dahsyat meuleubèhi daripada persenjataan. Pakon hana tem? Peue na keinginan memang jak tinggaikan ureuëng inong? Peue na keinginan memang hai jak meurampok? Peue memang na keinginan? Berarti meunyoe nyan keinginan, bék lé neupeukeureubeuen rakan-rakan droeneuh laén. Karena sebahagian rakan-rakan dikira nyan keu cara prang fisabilillah. Tapi bék geutanyoe rayeuk mudarat daripada manfaat. Ka tateupeue nyan rayeuk mudarat, tajak keunan. Nyan kon prang fisabilillah. Nyan bunoh diri. Nyan caheueng teuh tanyoe. Maka lewat gerakan rakyat nyoe dilindungi oleh undang-undang, dilindungi oleh peumantong. Hana tapeubuet kekerasan. Asal suara rakyat untuk menyatakan ho. Peue mereka hak dilindungi oleh undang-undang internasional. Hana soe nyang jeuet jeurat geutanyoe. Jadi nyang bék sabe-sabe talakukan deungon cara-cara kekerasan. Jadi lagée nyang sabe lôn ulang-ulang, bék neupeugot lé cara-cara awai, keureubeuen bansa. Ka lheueh ipeugot di sidin, han ék ipike itreun, watée ka itreun tapeusalah sidin. Sidin meunimi, iji ka itreun limong thon ka ék lam glé. Ban ka han ék peutreun lé, tapeusalah teuh sidin. Oh, sidin sarimi, sidin sarimi. Gata geutanyoe peue hana lagée nyan. Tapeugah-peugah meusti. Ikau ka lheueh peulaku, mangat sakét ka lheueh peulaku. Ha? Jadi nyoe bék ban ipeubuet lagée laén, lagée Allah, almarhum peue kheun Abu Radak. Teungku Radak kan. Beuluwah kubu, ka keumah nyan. Karena nyan adalah saboh cara-cara ureuëng gohlom seb keukuatan syedara lôn. Hanjeuet talaku nyan rayeuk that mudarat. Sayang that, le that ni yatim dari likot akan terjadi. Le nyang kekacauan lom. Sementara geutanyoe harôh tameuhabéh watée dari tagerak nyan meulimong thon lé lam glé. Ha? Treun lé sigoe plueng lé. Ha? Timbak lé sineuk plueng lé habéh glé. Jak seutôt, jak meusom. Peue peujuangan lagée nyan. Nyan peujuangan ka masa jameun. Nyan masa Beulanda, masa Cut Nyak Dien, masa Cut Mutia, ka memang jameun lagée nyan. Nyoe jameun ka teknologi. Ha? Deungon macam jeuet tamuprang hana meucéh cacok risiko. Nyoe revolusi, nyoe prang kota, jeuet taéh nyoe lam rumoh tu. Jeuet tajaga awak inong tu. Jeuet tajaga aneuk tu. Hana meurusan. Soe nyang peugeurak? Teungku Syeki. Teungku Syeki nyang akan meurusan ketika geurakan nyoe. Pakon hana tem? Ha? Pakon hana tem? Atawa na tokoh-tokoh laén singoh nyang akan meurusan ketika nyoe dianggap urusan? Ureuëng droe hana meujuta meurusan, hana jak seutôt ureuëng inong droe. Ha? Pakon hana tem? Meunan cit ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang ka go internasional, ka geuteupeue pat nanggroe-nanggroe uroe nyoe nyang bisa mengembalikan kemerdekaan lewat revolusi. Pakon hana geupakat pikeran-pikeran nyan? Pakon hana geukunjungi nanggroe-nanggroe sahabat? Ha? Peue Turki, peue barangkapeue, peugöt kunjungan ilée bilateral. Ha? Peugöt lé diplomasi-diplomasi nyan. Baru ketika singoh kana perintah-perintah nyang dikirim beudé lewat pesawat, lewat pesawat tempur, ha, dipeudriek oleh ngon kapai seulam, ha, ka jeuet tacok, nyan baru tawajibkan militer, wajib militer bansa Aceh. Nyan ka seimbang keukuatan. Hana payah tamita aneuk beudé, sineuk sapat, teungku tuha eu. Jadi nyoe harôh paham di ureuëng droe. Pakon lôn bicara keunan, sayang that. Lakée muprang lam TikTok tu. Até tapeugah, "Jok beudé keu nyoe." Keuneuk jak peuhabéh awak nyan. Nyan ban basa. Ho, peuhabéh hom. Meunan cit nyan, gata-gata bék jeuet lé ureuëng lamiet nyan. Bék cok nyoe, bék cok jéh bak sipa-i. Ka jeuet keu bansa lamiet tu. Nyan neujaga droeneuh. Hana lé neujaga maruah. Kiban tajaga maruah sidroe teuh? Nyoe lewat revolusi keuh nyang jeuet tajaga maruah. Nyan hana jeuet ikot po nyoe, nyan hana jeuet ikot po jih. Kiban cara uroe nyoe neupeukong keukuatan beukong, mandum ureuëng mita musoh. Nyang jih ka tinggai Jakarta, nyang ka meukawen ngon Jawa, hana jeuet lé peujuang. Kiban cara neupeugah cara-cara lagée nyan? Kiban ideologi sempit nyang neumainkan? Ha? Nyoe neuhilangkan, syedara. U mandum pat mantong neutinggai di Jawa. Di pat mantong nyan Indonesia, dari Sabang sampai Merauke. Jadi, huköm nyan beuneupakék di ureuëng droeneuh, nyan huköm NKRI mandum. Bék neupeusalah ureuëng tinggai keu tinggai. Uroe nyoe jeuet nyang ka beubaih, ka lheueh neuplueng beubaih keudeh neusuaka politik. Umpama jih, nyang kan pakai paspot keluarga negara nyan hana lé meurusan sinoe. Bak jak phon pakai paspot sinoe cit. Jadi, beuneupahami, syedara lôn. Ka lheueh tapeugah bunoe, beurangkasoe bansa asai item bantu peujuangan, nyan bansa Aceh nyang tinggai lam nanggroe tanyoe nyang bantu peujuangan, walaupun jih suku peue mantong. Tapi bansa Aceh nyang lahé dari ma Aceh, nèk Aceh, abusi Aceh, tapi uroe nyoe jeuet keu peungkhianat, nyan musoh daripada bansa Aceh. Nah, jeulaih. Jadi bèk tapeumusoh ureueng mandum, syedara lôn. Hah? Nyoe nyang lôn sayang that, até lôn evaluasi inoe titik peumasalahan bansa Aceh uroe nyoe jeuet keu bansa nyang seumpet pikeran. Padahai indatu teuh hana geupeugöt ciptakan peurmusohan lagèe nyan. Nyoe nanggroe Aceh saboh neugara, jeuet baca seujarah. Lôn hana peureulèe lôn baca seujarah panyang. Buka buku, buka Google. Saboh nanggroe imigran, jiteurimong ureueng laén keunoe. Nyoe uroe nyoe geutanyoe. Bansa teubiet keu di Malaysia mandum. Nanggroe tatinggai. Ha? Tatinggai di Malaysia, hana tatuho-tuho. Kiban nyang teujadi uroe nyoe? Akibat pola seumpet nyang tagunakan. Akhé jih geutanyoe payah teubiet. Gob nyang kuasai nyoe di Aceh uroe nyoe. Nyan sadari. Ha? Nyoe keuh uroe nyoe harôh taseulamatkan Aceh. Teubiet keumbali, wahai bansa lôn nyang na di Malaysia. Woe! Beugom droe sigoe u Aceh. Peugöt lé Dewan Revolusi. Beukong droe sigoe. Nyoe keuh cara cok meurdeka. Hana panyang that watèe, Teungku meutuah. Le that bukeuti-bukeuti nanggroe. Nyan neubaca lam seujarah. Neubaca, baik nyan nanggroe nyang Indonesia sekalipun, jeuet neubaca. Nyang peujatoh si Prabowo, si Soeharto nyan, mahasiswa Trisakti. Ha? Baru dibeudôh nyang laén mandum. Tumbang Soeharto si peukheun jaroe beusi nyan. Ha, jadi nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Rakyat nyang bisa menjatuhkan presiden dan rakyat nyang bisa menghadirkan negara nyang hana negara, rakyat nyang menghancurkan negara dengan kana negara ketika rakyat bersatu untuk menyatakan sikap nyang saban. Nyoe, syedara-syedara lôn. Jadi bèk neuseumiké, toh beudé lôn ka teumimbak. Keupeue beudé sineuk, Teungku? Teutap huköm bak jaroe gob mandum nyoe. Deungon ka ipeukong oleh peungkhianat lom nyang barokon teuga that muprang uroe nyoe nyang peukong awaknyan inoe. Nyoe neupaham. Nyan baik gubunur mandum, mandum awak tanyoe. Maka jilom peunjajah na keu ureuëng droe, peungkhianat ureuëng droe nyoe. Karena setelah icok MoU Helsinki, diduek awak nyan gubunur, diduek awak nyan bupati, diduek awak nyan DPRA, diduek awak nyan DPRK, dan nyang dijajah bansa droe. Dan nyang dijajah perjuangan, dipeuabéh perjuangan. Nyoe keuh lôn peugah sabe, peunjajah uroe nyoe na keuh ureuëng Aceh keudroe nyang barokon peujuang. Nyan peunjajah uroe nyoe. Peungkhianat ureuëng Aceh barokon nyang peujuang. Maka peunjajah ureuëng nyan, peungkhianat ureuëng nyan uroe nyoe. Beuneupham nyoe uroe nyoe. Jadi bék hana, seubeutôi jih nyoe keu MoU pun sekalipun paling göt jeuet tasempurnakan, tapi diabaikan karena dijajah dan dikhianati bansa, dipeungeut teuntra-teuntra. Nyoe harôh neupham uroe nyoe. Nyoe ka lôn sampaikan. Bék neukira lôn hana lôn anggap MoU nyang göt. Jika meumuwoe di Australia, até tabaca ternyata göt nyoe beukeun poin-poin MoU Helsinki. Tapi dalam pelaksanaan, awak nyoe yang dipentingkan harta, yang dipikirkan jabatan, akhé jih hana diselesaikan persoalan Aceh yang sesungguh jih. Maka dasar nyan kita peugah, jadi akhé jih MoU racun bagi bansa Aceh. Karena peuté peutinggi-peutinggi hantom dikalon péng. Nyan dari ma ikon hantom i na péng nyan. Peuté cit ureuëng-ureuëng lam paya dum nyan. Meunan dijok keuseumpatan, meunan dikhianati laju. Maka lôn peugah, peungkhianat nyoe keuh peuté-peuté nyang barokon teuga that peugah muprang. Ha? Nyoe hana mandum beuh, nyoe keuh Muzakir Manaf. Bék teuh ron cawah-cawah laén. Muzakir Manaf, Darul Jeuni, Sabu Radak, nyan tok lé keuneukheun. Bék teuh nak peugah lé ka lôn peusalah ureuëng laén dum. Jeuet neusimak-simak lé ureuëng droeneuh. Uroe nyoe. Jibée nyoe maka uroe katakan revolusi solusi jih. Maka top tuléh bak tembok watée neujak. Ha? Bahwa top di partai lokal nyan keuh, partai lokal nyang khusus jih PA palang, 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 beuteupeue bahwa beuna keusadaran. Ha? Beuna keusadaran nyan. Palang dum. Seumoga PA nyan, deungon runtoh PA nyan, maka keumbali pada peujuangan. Keumbali bak bansa. Hana lé peucah ureuëng. Hana lé meulet-let inan dum. Nyan syedara-syedara lôn. Maka nyoe keuh dua boh cara seumiké bansa Aceh harôh na uroe nyoe. Nyoe neupham. Saboh adalah karakter saboh bansa nyang hanjeuet tawar-meunawar. Saboh bansa nyang na lam seujarah adalah bansa nyang na kedaulatan ateueh tanoh droe nyang tapimpin Asia Tenggara. Nyan mat. Saboh bansa. Tapi na neuteupeue uroe nyoe peue nyang teujadi. Saboh teuk. Geutanyoe NKRI. Bék peugah haba, "Oh, kamoe hana meutem." Peue hana meutem mandum nyan? Administrasi RI, KTP RI, mandum nyan. Nyoe beuneuteupeue uroe nyoe. Ureuëng droeneuh tinggai peue Jakarta, peue di Sulawesi, peue ureuëng Aceh pat mantong tinggai. Peue di Aceh pat mantong. Nyan NKRI. Nyan beuneuteupeu dua boh pikeran nyan. Jadi, ketika tanyatakan droe saboh bansa nyang na lam seujarah, beudôh beujuang. Walaupun tinggai lam huköm nyan, tapi deungon undang-undang tagunakan, bék teujadi saboh kondisi geutanyoe jimudah dijerat, abéh jimudah jerat. Bék na sama ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang tinggai lam huköm baih-baih, nyang hana meusangkot ngon huköm Indonesia. Beurangkapeue jipeugöt? Neu, beurangkapeue tiep uroe, tiep uroe, ipék-ipék bendera peupuléh hana masalah. Hana masalah Teungku meutuah. Nyan untuk peuleumah-peuleumah bahwa mantong na Aceh. Nyan na meureh göt, saboh sisi göt. Tapi cara pikir mereka, nyan ingat, cara cok mereka, cara kembalikan kedaulatan, na dua boh cara nyang meuikat, nyang kuat, cara revolusi, meugok-gok donya. Nyoe adalah cara nyang tangguh dan beutôi-beutôi jitu, revolusi. Saboh teupeu, diplomasi bilateral internasional. Peugöt komunikasi internasional. Dua boh. Jadi kan dua boh pikeran beutatupeue droe, dua boh cara beujeuet tacok meulagak. Jadi beupaham, hana le-le that jih, hana meucéh baca buku, habéh buku dah baca. Hana meucéh. Baca seujarah bacut sagai bahwa bansa Aceh saboh bansa nyang na di dalam seujarah donya. Nyang mantong ka habéh. Peue that tapike laén-laén. Hana peue mafai Teungku. Hah? Hana peue mafai. Saboh teupeu, beutatupeue droe teuh nyan Aceh NKRI. Deungon kayém tamong lom lé-lé MoU sigi nyan meujeblok dan gareuek keunan. Beuneuteupeu, bék na yue lawan balon sidroe, Teungku. Bék bacut-bacut, musoh teuh, sipat ijawab, musoh teuh. Hanjeuet peugah nyan Teungku, abéh neu. Neupeugah lam rumoh jeuet neu, bék teupeu bigop jeuet. Lam até jeuet neupeugah. Tapi meunyoe neupeutrang ikeue awak nyang keumah neu, kana teuh NKRI. Keucuali teubiet bandum, tinggaikan bandum, baru. Jak deh u Denmark, jak deh u Amerika, jak deh u teubiet tinggai Aceh kosong. Nyan baru teuh hana NKRI. Man meunan cara seumike. Nyan ban cara seumike. That ortodok meunyoe meunan cara seumike. Nyang tinggai luwa bah tinggai laju peukuat internasional. Nyang tinggai dalam deungon keadaan bèk sampai geutanyoe meulanggar huköm. Karena cara jih revolusi. Oh, kecuali memang iron kakong that, kana pesawat tempur, kana ini, kana itu. Hana payah lé salop-salop muka. Dong bak jalan ni bambu-bambu, jak, nyan baru. Nyoe sineuk neudeh plueng lé lam glé, tinggai awak inong kai diperkosa. Hah? Ka lé cre, kana ka tatupui perkosa. Nyan ban teujadi uroe nyoe. Nan tatupui uroe nyoe. Nan evaluasi, nan renungkan. Huh? Maka bèk sampai teujadi lagèe nyoe, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe, kampanyekan revolusi, top keudeh partai-partai lokal nyan. Khusus jih palang PA. Nah, jeulaih. Top keudeh wali nanggroe nyan. Hana berguna untuk kepentingan nasional Aceh, hana kepentingan untuk kepentingan bangsa Aceh, hana kepentingan untuk siapa-siapa yang menyangkut maruah dan martabat. Top. Hana peureulèe. Nah, jeulaih. Dan meunan cit, KPA nyan hana peureulèe boh nan KPA, keumbali bak bansa Aceh, man keumbali bak teuntra. Nah, jeulaih. Bèk ya peupeucah bansa, ya teuntra ureueng meuplang meuploh ribèe, tapeugah 3000. Lheuh nyan jok jatah keu hana troh 3000. Nyoe teujadi, ipeubangai ureueng jeuet sagoe. Deungon sidroe ureueng bangai, ipeubangai ureueng-ureueng carông meuploh ribèe. Nah, sayang. Kenapa kon? Karena cara seumike ka tajak ikot cara seumike fanatik dum. Ipeupeucah beulah ureueng dalam luwa ipeupeucah. Nyan bèk ureueng droe, bèk karu-karu ngon ureueng droe. Meunyoe musoh i Jawa, nyan keuh meunan-meunan basa jih. Nyang bak mata teuh musoh, tapeugah ureueng nyang jiôh musoh. Kon ilham. Nyoe nyang teujeuet. Maka jih, pengkhianat merajalela. Kana-kana ureueng peugah, meunyoe peureulèe beujuang bèk kheun-kheun, wali hana kheun-kheun keu pengkhianat. Soe peugah hana kheun pengkhianat? Maka bèk na, hana peunawa bak musoh, hana peunutoh bak pengkhianat. Kiban hana kheun. Jadi bèk sampai ortodok fanatik buta. Nyan ata awai 1976, 2005 gagal. Nyan ka abéh masa. Ka tamat masa gan. Beudôh masa baru uroe nyoe. Ha? Peukuat peujuangan deungon segala cara kheun wali. Deungon segala cara. Dan deungon segala cara peugöt trik, siasat dan strategi. Tamah lom. Ha? Kiban cara bèk lé gagal. Nyan kheun hana fanatik. Kan bacut-bacut, hareuh na, hareuh deh, gata-gata. Meunyoe ka tinggai Jawa, talheuh pulang Jawa, nyan kan lé peujuang. Abéh piasan. Nyan gata-gata mandum kafé Jawa, kafé Pancasila, nyan yah-yah teuma ma apa-apa mandum gata kheun kafé Jawa. Jadi takotak-kotakkan Teungku. Agama geutanyoe hana ureueng Aceh nyang hana kong akidah. Tapi nyoe persoalan uroe nyoe huköm kenegaraan na di dalam NKRI berdasarkan Undang-Undang 1945, Undang Pancasila. Nyan harôh neupaham. Meunan cit geutanyoe nyang tinggai di Australia, tinggai di, nyan na aturan huköm undang-undang droe. Tapi droe Islam tetap Islam Teungku meutuah. Tapi nyang masalah nyoe negara dan kedaulatan dimat di ureueng nyan. Jadi bèk neupeu fanatik buta. Ha, meunan keuh syedara lôn, ka jeuet lagèe nyan, meunan, oh, na 15 menit teuk. Semoga ureueng-ureueng droe, baik nyang TikTok, ureueng-ureueng lam TikTok, nyang YouTuber, peugöt siaran-siaran nyang menyangkut deungon revolusi. Bèk lé lakèe teumeuimbak, tapi alhamdulillah nyoe hana lé. Hana lé lôn kalon. Arak na bacut-bacut itamong ureueng-ureueng oportunis, sidroe-droe lé teuk itamong. Na nyang panglima peugah droe teuga that panglima, tapi ujong-ujong ka jak calon droe bak DPRA. Ha, peugah lôn teuga that jamukung prang, ka jak calon droe. Tapi dinoe deungon tasurukan, ka mulai mundur maju, mundur, ka ragu-ragu. Ka ragu-ragu. Kana peue tapeugah? Cok péng, caleg peupungo lé. Peugarang-garang hana peue. Cok péng, caleg peupungo lé. Bah iduek di dalam kursi bak teungoh uroe, bak leuen rumoh bah iduek. Bak leuen rumoh kan. Jadi yo ka ragu-ragu. Ka hijeuet lé. Ha, meunan cit taeu hana lé ureueng nyang sangkot-sangkot bendera partai. Nyan takalon pih hana lé. Ha, nyoe ka mulai meusipeuek masyarakat Aceh. Arti rakyat harap kana kemenangan di ujong, di ujong-ujong kehancuran Aceh nyoe akan na kemenangan oleh rakyat. Dan nyang peumeunang rakyat kon kana ureueng laén. Nyoe kana dukungan Allah dan nyoe rida Allah. Nyoe uroe nyoe geutanyoe nyoe karab na kemenangan rakyat, maka gerakkanlah kekuatan rakyat. Semoga pengkhianat-pengkhianat nyan meunyoe hana sadar, payah iplueng dari Aceh. Hana payah talét. Iplueng keudroe. Tapi bersatukan rakyat lé mandum. Peugöt Dewan Revolusi. Semoga na kuat. Nyoe keuh nyang jeuet lôn sampaikan syedara lôn dalam setiap malam Tuhan. Tiep malam Tuhan akan lôn sampai, kecuali ketika ata dipeunon lé awaknyan, kadang-kadang lôn manusia, dipeunon, ditudoh meunoe, ditudoh meudeh, kan? Ha, ureuëng-ureuëng nyang ka sajan tu, meunan, meunan, ada tuoh-tuoh dipeugah tu. Akhé jih, geutanyoe manusia drop lam lalu sigoe. Na cit baik kan lhée thon lôn, hana pri-pri lôn peugöt lagée nyan. Dan satu tahun terakhir, hana pri uroe. Ha? Hana pri uroe lôn peugöt gerakan mantong itudoh meunoe, itudoh meudeh, ata gob yue, ata gob bayeue. Nyan, dipeugah konstitusi nyoe na ilikot, ipeugah konstitusi na ilikot, ipeugah po nyoe, nyan cara. Nyan ureuëng kadang-kadang kana sajan tu, nyang ka itupeue jeulaih-jeulaih. Ideungoe. Ideungoe dari ureuëng luwa, pakon tu Syeki hana idrop, ureuëng droe hana dupeue. Na cit, nyan ureuëng sajan hana dupeue, kiban Syeki hana idrop. Meunyoe ureuëng laén, ka, nyan ban dipaksa lé idrop, kiban han drop. Kiban han drop. Kon dimeudoá. Seumoga bék sampai teujadi. Ya Allah, neupeujiôh daripada mara bahaya Teungku Syeki. Hana sipo sinyak. Seuharôh jih geutanyoe-geutanyoe nyang di luwa nanggroe nyang pre TikTok kan, nyang beutôi-beutôi peulidop, hana meusangkot. Beudôh beuleubeh daripada Teungku Syeki. Pakon hana teuh. Ho ka awaknyan. Patot na pidato-pidato. Teumakot rupanya. Kon salah hana idrop. Teumakot. Memang urat teumakot neupasang. Ha? Atawa memang hana cara, hana neutuoh cara, neumeunoe hana tem. Kana lalée keureuja 24 jeuem. Lam sigoe minggu hana pre-pre keureuja. Lam keureuja peusaho dolar, peusaho euro. Nyan nyang na lam ulée. Upane neutuoh peugah, neutuoh peubuet. Kana memang hana neupike. Neupeugah teupeusalah gob, nyang na neupike bak éh peusalah gob. Kah idrop, nyan nyang na. Nyan bék sampai teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe lôn peuleumah mandum cara-cara nyang teujadi ureuëng Aceh. Kiban han drop lôn Teungku. Nyan dipaksa lôn bri drop kiban cara. Kon dimeudoá bék idrop. Dipaksa lôn bri drop. Di ka pengkhianat kana mengganggu awaknyan. Ha? Awaknyan pasti mengganggu. Tapi bagi geutanyoe nyang dikhianati, seumusti jih bék mengganggu geutanyoe. Harôh tabri dukungan agar pengkhianat nyoe bri lakée meuáh. Kana kai kalon u mandum akan diseurang. Kana nyan cara ureuëng Aceh. Asai na peungkhianat, hanjeuet tinggai di Aceh. Malah maté hanjeuet tatanom lam kubu, lam tanoh Aceh. Nyan seumusti. Ni cit kalon hon-hon na disampaikan nyan. Hana pakon. Kana bacut di telepon lewat ikot. Kiban Teungku sinan. Di Amerika kiban Teungku sehat, sehat. Nyang keu lagée nyan, bék that na patéh Syeki nyan cit ureuëng cit hana jeulaih jih. Ata gob yue. Eh, pane na kamoe hana lagée nyan Teungku. Eh, payan woe keunoe Teungku. Ha, lam